Bonya. Ya ko e ko ba konte ma. Aja to ren ko ni bore ni. Hey, okitoe. Yo na so man. Ata ekisar bere to na kana. Ibore cha ne pana ebe eji Joseph. Mam ajeni. Abe Lucy. Abuolo to bala osente ngena. Lolo bobo. Konye ka apese na akinikini kwani ebe. Konye sa tar ngai ibo nesi. Akela achama akiro wori kini nesi na eutauni salu sen. Pape. Kada ya bre pagan. Tumu lo ne sikede di sesa pata kwani. Opupokini. Joseph ne abu papa da jalimokin ebe. Lolo na aroko akiro ralo.